Kombi aka Honda weli dae La Narkoba ni, de gaga jar Honda, Ruma e, aka ma caru gande ka harim re. Nahu ma lao ngoa wa'u dae ku e, ka weli Honda ma ndaka. Wa'a si ba nahu Honda ake, ti loa da tio ba siwe sa Kabupaten Bima labo Dompu ke, ukuran janda ma ngaha ore ni. Ede gaga Honda e, ti loa di wa'a coba sakali, Dae. Ain aneh-aneh Narkoba e, Honda ti kone pra tudu ba nahu ke. Sabua di ta ja ntanda kandake Honda ke ro, loak ra bade ka'a. Dae mpa di ma weli wea Honda listrik ru'u nggomi, Narkoba e. Tio pu ne'e ma hade mada di anam re. Konta deka ba listrik mada ka bune ku? Iyo pala na, nggali baterai rau na e, labo nggali cola ilo nahu pede re. Dae, weli ja Honda bune Honda dae La Narkoba ka ni. Tipu wara piti ku dae ke, Hama e. Be ku piti ra ngupa sandake ra ai ita re? Iyo ni, maklum sandake ra ai ke nahu ka kana'e mbe'e wa'u, lain ra kana'e ku nggomi. Caru wali peribahasa ede ni, labu ja pu dana na salobe, Dae. Tipu wara wali ma ne'e na dana ndai da mai ba doro kalaki re. Ne'e labum nahu labo isi-isi na ni. Dana be si nggahi ita re? Wara dana sakalau ba ntanda da re. Ese wawo na wara lopi di ma rai. De moti wa'u nggahi ita re. Aka mpa ntau daem da ngawa kara isi ni. Be ku lao kain La Hama ke doho e? Biasa kain wara ta ake sanai-nai. Mori nawa mu cina e, ampo de kampama wa'u lalo ra wonta. Doho wa'u ja samporo ke, wara di cerita ke. Cerita au? Dae nahu ka lenga e, samporo wali na weli wea HP ku di ru'u nahu. Sapoda kain Honda listrik ku, pala dahu ade na wotu na. Oh, bau si da semangat kai nggomi re, Hama? Seakan-akan Ruma rau ke nggomi mpoa mpa mbein sana, nahu ke susah ncau. Nggak usah aneh-aneh Hama e, nikmatin au ma wara re, samata-mata kancara Ruma nggomi ke. Kenyataan re, nggomi ampo de ma weli Honda, wa'ur weli HP wali. Pantas eli nggomi bune ustad ni. Sebelum nahu ntau ku Honda, ntau ku HP kan sama susah ndai, Hama. Au ku da sama ntau kai Honda, ntau kai HP ndai wali ke? Kurang usaha nggomi, Hama. Bune ku loa usaha labo nahu ma lao sekola ncau? Iyo, usaha dae nggomi ma kurang. Susah sampula ndake romo. Mori ke be ma wara dinikmatin. Ain paksa. Ma paksa si re, tisi mpanga nggomi re, mpanga daem pede re. Ntau ra wara ujian, miskin rau ujian. De nggara uji kandede si nahu, tapu uji kai ku ntau ra wara ni. Ma tani tundu ra lembam de akhirat pede re, eder ka ingge-ingge si weki. Setidaknya kan gue ndak sengsara di dunia, bro. Yes, I do. Tapi sengsara nggomi pede re di akhirat berkali lipat ganda. Dunia hanya sementara, Hama cina e.